Hakash na, kani ke ushkau lo, nau lau ke lo, nau hakash. Achuj nole ageyuj tau ha na tau. Unilis, unilis. Kau ke na, u ji lo, u ji lo. Na a ji uni shkulis tau, shkun, ka lo yas kane. Nole al stai sa hi tau achuj. Unilis uni nait juwenvsv. Nau ke lo ke juwenvsv. Ka lo sti wa yo, san um shin te. Nole ji uni wa sto. Kash ke lo, u stai te. Tau lan, ka ke ha wa kau te ka nu lo. Nole ka lo lo, sa kau ke wa du ha, ai le sta ka le ha lo. Juwenvsv te su le. Ha na u sta chu sti unilis. Aks te na ke, aks le kan ho. Ka sa le te na wa aks. Tak ti, tak ti, na chu, tau le ke i chu ni le histe. Al sta tau ni hiau. Tau ni us tai le ha. Shom tai le nole ka tu, nole gus di tas. Nole ni le gus a gis tu ni. Ki ke usdi ka chu, tau le, a ke i us lau ke usdi. Ka na wa na i chu ka slai tu na nu. Agasgvno uni na waste. Sina ka.